Apa nih, itu komen? Komentar anggota ya. Nganter. Bukan bayar bayar. Lillahi ta'ala. Mau ya, para penjajah. Cina seolah Jepang. Girang apa yang tuh? Hah? Girang apa bokep? Pemanasan. Pemanasan. Berembe, Pak? Pemanasan. Tahun paling dulu. Perlu. Perlu. Pada cerita Jepang itu. Ndeq, ndeq, mana mau ngoneq-ngoneq. Bang Untung Jayadi dari mana? Lombok Tengah. Dari rumah. Nama desanya, Pak. Oh, Sabun Kati. Cara terbalik, mau ajak lah. Kegiatan zikir ya. Kita lagi bersama Sera Community. Jemaah Jumat. Sera 02 ya. Satu. Oh, tidak ada, 01. Tidak ada 00 sekarang. Oh, Sera doang. Sera doang. Kita lagi bersama Sera yang kemarin ini adalah soundnya MGT, sekarang berpindah tangan ke Sera, Sera Company. Company. Di sini juga kita, nah, ke mana dia larinya si Sil sama si Ani Cendol? Diganti ya, Ganti sama Untung Jayadi. Diganti sama Untung Jayadi. Pasnya di Lauk Mujur. Lauk Mujur dekat masjid Muganti ya. Lauk Mujur di Muganti. Sound MGT itu kapan diambil? Halo, Bang Untung Beler. Kemarin. Baru satu mingguan ya. Halo, Untung Beler, sudah apa dia? Dipakai sama Sera. Pakai yang keempat sekarang ini, Bang. Hah? Tuh, pegawai ayah Eko. Sudah empat kali jalan semenjak diambil ya. Reke malam Senin. Nah, ini dia. Aku dulu banget tapi karang. Ani Dodol juga kesasar dia ke sini. Lagi ngeplok. Maksud, Mas? Calon duda. Apa nih, Melani? Ini adalah KYNTT, yaitu calon, para calon duda. Ini calon duda, calon duda, calon duda, calon duda. Selamat. Eh, wah merariq apa ndeq, side? Merariq. Oh, calon duda berarti. Saya dengan merariq. Ayo, wah merariq, teh. Wah bedoe doang. Dua berarti. Hai, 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 wah bedoe dua. Hai, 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 ndeq malaku. Aduh. Astaga. Wah, memori ni, Ani. Tarikan. Ani, pun memori ni. Untung Jayadi lagi balas komennya. Dodol lagi belajar ngeplok ya. Di sini lengkap sekarang, ada Untung, ada Dodol, ada sandal jepit. Orang-orang yang sempat viral gitu. Kena bare wah macam ni kerap lining-lining bare. Sedangkan Bang Untung menurut Abuya. Dulu, klik mau upload lagi ada waktu, anu, ada waktu buka. Dia buka live tapi lagi ngerekod ya. Nanti di-upload di vlog Kecimol. Big Min. Live, live, live YouTube. Love, live. Kita live, guys. Kita live. Kita live. Beda lagi. Apa tetu aran channel ne Solong ni, Lombok channel. Oh, iya, live ni. Live di mana itu? Ani, itu live stream, apa streaming tadi? Hah? Apa minta baca? Streaming. Dia petang itu. Oh, dia petang. Petang. Oh, dia petang ini. Oh, iya petang. Oke. Yang kena dari Lombok Barat. Lokasi Ganti. Lokasi Ganti. Indra Jayadi di Ganti, di Ganti. Oppo A5s. Dancernya, dancernya Sera. Belum lagi dia, tapi jaoq. Maraq es nyet ie. Sanyet aku mele ke. Dadi ie ndeq kanggoq pokokne sanyet aku. Ye, ite tebeng es, makasih, makasih. Atun, makasih. Kita dikasih es. Aku lagi minum, minum bir, bir. Iya, iya, wah, ada yang kasih deh. Kita minum, minum. Ada yang kasih deh. Ie galau berarti putusan si Brian gara-gara bebalu nin. Tau nggak? Tau nggak? Gerah. Bebalu, putus. Macam nin sumpah bebalu, padahal aku bebalu. Eh, anjing bebalu nin. Hei, ya belum. Jari bebalu angkaq adeq ndaq kalah saing si bebalu. Racak-racak beli kunyit mesti itu. Yang sama semama. Lagu kalah si bebalu. Ah, ada bebalu walau walau ya perlu. Rasa susu. Masaq manuk bebalu mani awak aku bebalu. Song enem. Song enem. Songel mani side pindah ke Sera. Ndeq kaq pindah aku sementara. Lubang bebek. Ndaq dengan bani kanang dari jam begedek ngeno ne. Ibu, mana beli ini? Kami gini ini tak beli mau 50 nuli. Waduh, inaq ulun deq kada mikir. Belanja kubek Indomaret Indomaret. Disponsori oleh Nextar. Ndeq ten ros ape? Ndaq mengkana eh, aku dancer Sera nih, potong harga nin mana? Ada jana bangkrut. Eh, tuna telur lo. Kapan mau job MGT lagi? Besok tanggal 9. Dan Bayan deh. Cindy Cece dan Bayan tuh Alisa lain topper. Jari tukang anu gresek kris. Gresek kris. Gresek handal. Ya kayak Pak Diri dengan apa? Ite anak yang tidak sengaja lahir no jaq mulimen tian. Iya, anu tutup. Eh, bebalu belang. Kamu. Itu bebalu belang. Leq embe taoqm tie. Ganti, ya Allah, ganti uniq leqan wiq. Nan maraq ganti. Kalian masih di Bente, masih. Iya, kempe megantara ampun macem lain. Iya, dia kan berduka. Belang, ni kon he. Iya, wah ya belang. Oh, dan bani. Ah, jiram, bilang kau mereka mah. Kerode gede doyan ini ngeraos. Ne, endah belang, maten ne, dia ne anu perjaka dengan. Dengan dinuah, tie Atun maka. Ai. Dan jagain istriin dengan lemak. Lelah. Anak kembem tolong kamu mas. Tulung sekalian tuh kembe tuh tulung. Aneh lu gini tempat. Cocok masih dek kakak kaca bekas yang gitu. Itu jelas langsung. Oh, iya, apa? Berjalan hati. Dek. Aduh. Cocok masih dek kakak kaca bekas yang gitu. Langsung yang kemana cocok? Kangen ke? Am kene cocok. Dia mah alamat balik. Kesulit balik. Hai, dan berayem. Odah. Soe apa ni? Neon. Ayo orang betul YouTuber. Soe Sahel. Sahel. Sahel Andraus. Sahel Andraus, salam. Ayo guys, kita makan. Am coba ka. Nin, ane. Nakinyun. Sakinyun. Angkaq kembem, kamu kembem nangis baruq. Sakit otak. Sakit meno putus kecil berayen, salah saya si bebalu ni, nani sakit otak aku ni. Iya. Taun. Sai ketuan kembem. Aku sakit tuh nih, tau-tau iye putus beraye. Iye, putus cinta. Nggih putus. Nggih putus aku, aku sakit angen. Nggih pun sakit patah. Bebadak ada beraye, lagu araq beraye, bebalu aja beraye. Jadi bebalu. Nah, sing caketan bebalu menjepit. Aduh, marah. Mana dia nih kalau perkosa dengan ada nih. Dengan masih perjaka. Oh, dia telur lagunya. Dari mana Kak Atun? Mbe taoq balem Kak Atun, ada yang nanyain ini Atun. Ampenan. Da, Atun dari Ampenan, endeng no WA my honey. Cindy. Nine mame. Men nine kebeng. Ini malah bubut, bubut botak. Wah, kelakar. Dia mah kena uning kau dengar. Bobot paran. Bobot. Mana? Mana, Kak? Ampenan mbe taoq balem. Untuk perasi. Untuk perasi pade nyari Rosi. Waduh, deket-deket tambah balik ke sini. Ini doang masalah lu. Jempol. Wah, katong Rosi ulip ya. Nine, bareh kirim leqan inbox, inbox bae akun tuh. Nde mendeng nomor kumah, pakai beng nomor kan mah. Hei, cewek kebeng nomor kumah. Kan biasen mamen, endeng nomor mah. Awak bejoget leq mbe taoq genu. Leq Kabul. Cewek araq kecil bejoget. Nih, kebeng nomor. Ndeq, karo mah kebeng nih, unin gene coba maksa. Ah, ya Allah. Yo pede nama mamen. Ah, mah kebeng nomor kene unin. Weh, cewek. Mengat be kacek besar napa? Kebeng nomor kemah. Ndeq, ke karo mah mau nih. Ya Allah. Atun, pam dari apa nih, Bang? Jaman. Dah. Uwi bisa lulus aku. Di nomor. Sekolah. Ya, ini udah si seketin. 20 berjalan. Uh, kanak lu. Telai teh. Iya, Mas. Cantik, Mas. Anjing. Mai bareng-bareng nijuq, mai. Geludak terus. Sang nijuq ngan malik. Siapa? Aduh. Penasaran. Gede-gede. Loq tanah ke ni, nak. Dia lagi mai. Ada cuki ni. Yang gembel tu. Betul yang gembak. Tadi Atun aneh. Atun. Nih, sama ya. Kontrak. Sini. Mbe taoq balem. Gerintuk. Merah mana? Bagian atas. Eh, udah nikah apa belum? Udah. Udah satu kali. Udah, MPM Mizu. Hah? Ini kena satu kali. Satu kali apa dua? Satu, nikah 4 bulan. Sekarang menjanda 4 tahun, ada yang mau lamar? Astagfirullah. Aneh ne batur ne, araq batur ke jomblo. Jomblo. Kayak balu no. Ini kan balu sih dia balu jelas-jelas tuh. Ndeq balu. Nih setengaq dedare nih ben jomblo karena saya si bebalu nih selingkuhan si berayen. Cariin aku jodoh. Jodoh di mana kamu? Melem balu jari ya. Di mana bekas dulu. Umur atau rasa boleh punya kamu jaya kamu tetap aja apa? Ndeq angkaq suruh jari bebalu julu, adeq ndaq kalah saing si bebalu kan selingkuhan si bebalu. Seumur hidup sampai aku punya anak satu kali aja cukup. Jangan dua kali nggak enak. Wah, jarasa meno pun ndeq ne. Kami tolok sudah ah. Eh, kita balik. Siapa bernama dirimu? Eh, boy. Nama saya Mbak Atun. Atun ngemut. Ide? Eh, Mbak Ski. Waraq Mbak doang, Mas heran deh. Mbak doang, menarik. Masih ngeplok, Dul. Nah, eh. Atun. Siapa nama dirimu? Beng nomor bayar, embe taoq bayar mani. Bareh ke badaq, bareh jawab di pertanyaan. Oke, sekian dan terima kasih nih, pin channel nih. Nih, sa botak. Dadah. Ini tahu dah. Aku satu lebih belanja di Ini ada melepulu nih, ya. Ah, boleh.